Raithubo kadampao Tingwang tu dijiu thonkiu-e. Haichiu thaineng haibo platform ga bambo chabonmai kha mathiutu, iniu haichiujiu Rapiu ladkeng gasu chiujiu kachu khailan ni-e. Haichiu raithubo iniu aniu tu pi maningtao khailan nibo cham khatne sai, nang i chabon ringting thiujiu bambo thainai aniu gu ringting haise tingtheng makge chiubo dinkhai ni-e. Nang i aju alun wi bam haise, naikhat ra aju alun di palun tam wang sune. Nang i thaineng kam ngambo, tien ngambo, apumtan ajengtan bambo se, naikhat ra apumtan ajengtan haise di hamin pin wang sune. Nang aniu gu ningting tasi, si palan mawan. Haigasu di chi naikhat naikhat jiu aniu gu ningting di sonkiu sune. Sibo jeng gasu, Tingwang gu ladkeng niu, nang i ajengtan kabam wan-ga, nang i chara pen kumjiu pen bam wan-ga, Rapiu gu ladkeng niu chabonmai aliutu haichiujiu katikhaijiu bamme. Dinronmai padum 12 gu chalareng 1 ga phuiya sai, nang chabon tingga kadampao tu maningtao lulo, chiujiu Rapiu gu ladkeng niu dinjiu bamme. Sibo jeng gasu, nang i apumtan ringtan wi bam wan-ga, nang i kam ngambo, rui ngambo wan-ga, kadampao tu maningtao rahen wadi kawi hai chiubo si Rapiu gu ladkeng niu haichiujiu aniu tu katikhaijiu bamme. Sai tuhoira, nang i chabon tingga kadampao tu maningtaojiu lungbo haise delo. Aniu dethiujiu kadampao tu maningtaobo ringting-e. Kadampao tu maningtaojiu lungbo youth le chiubo hai aniu dethiujiu aniu gu ringting ga silu ralo chiubo haise, aniu niu Paul niu hiupuina ga, maksai malum ga, panah thiujiu kabambo Timothy tu pagu chabon tingga ladtikhai mibo cham gasu aniu thaineng katilan lubo-e. Haichiujiu aniu niu Paul niu karaibo Timothy padum 4 gu chalareng 12 ga aniu niu phuiya sai haichiujiu raokhai bamme. Nang nakhai chiujiu pijiu mainiu natu majom mi tulo. Chiudi nagu ladlui ga, najai aliga, nagu lungsaboga, malumboga, khatdi masanboga, malumbo maitu lunglenbo thiululo chiujiu Paul niu Timothy tu katikhaijiu bamme. Haichiujiu Timothy tu Paul niu dinjiu bamme, nang nakhai chiujiu pijiu maitu pi majom mi mane. Nang chabonmai chiujiu mainiu pijiu majom mi mane chiu dinne. Haichiujiu nang i aniu gu ringting haise di, nang aniu gu youth life chiujiu mainiu pi majom mi makbo ringting lungraleng pathao siakge. Haichiujiu haiga aniu niu phuiya sai, Paul niu palam mangiu thiujiu katikhaijiu bamme. Nang aniu gu chabon ringting haise fullness of youth thiujiu lungraleng, mainiu majom mi makbo ringting, mainiu majom mi makbo youth thiuraleng lungrabo ringting thiurabo jeng gasu Paul niu palam mangiu thiujiu haiga dinkiu bambo lad bam haise aniu kengkhat khat thiujiu aniu chiujiu phui macham ne. Haichiujiu raithubo point ga aniu phuiya sai, nagu ladlui ga lunglenbo thiululo chiujiu aniu niu haigasu ngaolu ne. Set example in your speech chiujiu aniu niu thainai lungjiu bambo kadihpiri ga aniu niu phuiya sai, chabon maidung kakeng khatniu kaaratbo dinra tu wadi manang makge. Papui piu tu kaaratbo din ngamme. Pachi singna tu kaaratbo din ngamme. Pakaphem matu kaaratbo din ngamme. Sibo jeng gasu maidung o, haibo chabon piu sira, haibo nah sira kaarat tanbo hao tura malum silakge. Tu aniu tu wajeng kukhai makbo, aitu ngao majombo ringting thiubo ramba se delo sai, kaaratbo dinbo jeng gasu, kamajibo ladkeng din makbo jeng gasu, kaarat tanbo jeng gasu. Chiudi Rapiu ladkeng niu nang i Rapiu tu maningtaobo youth thiune sai, Rapiu gu ladkeng dinne, nang i aniu gu dinpadbo aniu gu speech ga kamajibo speech dinbo, kaaratbo cham din makbo, kamajibo ga chapbo chabonmai thiura pageng bamme chiubo iniu niu dinkhailan ni-e. Sai aniu gu ladlui ga aniu niu dinbo ladkeng haise kamajibo ladkeng dinbo, kamajibo ladkeng kingbo, kamajibo ladlui thiubo, nah thiubo sai, nang i aniu gu ringting haise tu mainiu chakhuang thiu sune. Nangtu atu youth le chiujiu mainiu ngao majom mi lak sune. Haibo nah sira, haibo nahpui sira kamajibo ga chamchang ga chatbo, kamajibo chamchang ga kakambo, kamajibo chamchangbo lad dinbo nahpui-e, nahpiu-e chiujiu mainiu nangtu atu chakhuang thiu sune. Haichiujiu aniu sisanbo khatsiniu Matthew padum 12 gu chalareng 36, 37 ga phui sai, pageng habo lad din mibo hinang lamga ladjan timik ga palam pirabo-e chiubo hai naliu sisiak lulo, chiujiu raokhaijiu bamme. Palamra naliu ladkeng niu naliutu kam majikhai rabo-e, khatdi naliu ladkeng niu naliutu kam maokhai rabo-e. Rapiu ladkeng niu nangtu atu katikhaijiu bamme chiubora, naikhat nang iniu din kamibo speech, nangniu iniu dinkhai kamibo speech, kaaratbo, kamajibo, wa hinang si ladjan thiune chiujiu Rapiu Jesu Khrista papum siak niu haibo Matthew padum 12 gu 36, 37 ga chiujiu raokhaijiu bamme. Sibo jengsu, nang i di, Rapiu tu maningtaobo youth thiune sai, raithubo ga, Rapiu tu maningtaobo khatdi mainiu nangtu atu ngao mazom makbo youth thiune sai, raithubo ga, alad alui ga, majibo ladlui kadinbo napui napiu thiura pageng bamme, chiubo si, raithubo ga chiujiu dinkhai ni-e. Chiujiu niu tuhoira paniabo point ga phui sai, nazai aliga lunglenbo thiululo. Set an example in life, chiu-e. Sai aniu niu Rapiu gu ladkeng ga, karaibo Corinthian mai padum 10 gu chalad rang 31 ga phui-e sai, Rapiu ladkeng niu haichiujiu dinkhaijiu bamme. Sijengniu naliu, watiu wasak di, naliuniu kakambo hinangga, Rapiu maken kam madi lura kam lulo. Nang iniu kakam makaruibo hinangga, nang aniu niu tiubo sakbo, khatdi kakam makaruibo, maksai nang iniu khaibo chaphai tani gu through gasu di, aliu gu ringting haisi maitu lunglenbo thiululo chiu dine. Nang i masanbo Rapiu tu lutao kalu mibo nadung-e chiubo, nang i aniu gu dress up gasu di ngaolenra pageng bamme. Thainai nang i kengkha kadihpiri gu thainai film star khugu lulung kamjiu, nang i haisi pura over smart thiubo. Smart thiu raleng pageng bamme, chiudi over smart thiu makra-e chiubo i dinkhai ni-e. Nang i aniu gu khaibambo chaphai tani haise nadi, haimana haira decent thiu-e no chiubo si mainiu, haibo puira, haibo piu haira, haibo youth, haibo youth pui sira, haibo youth piu haisira, Jesu Khrista tu malumbo na thiubo saisuijiu, paniu chaphai tani khaibo gasu di, Rapiu kendi haisi ngao pale chiubo mainiu ngaora la pageng bamme. Nang i tiubo sakbo, nang iniu kambo karuibo gasu, aniu gu ringting gasu, maitu lunglenbo. Rapiu Jesu Khrista tu malumbo napiu-e, Rapiu Jesu Khrista tu malumbo chabon pui-e, chabon piu-e chiubo si, mainiu ngaolulo, mainiu lunglenbo thiululo chiubo ladkeng si, aniu niu haibo ladkeng gasu chiujiu ngaolune. Sibo jeng gasu, thainai nang i makum lanlu khe. Aliuniu piubambo chabon tani gasu, Rapiu ken kam madi bamma? Aliuniu tiubo sakbo lulung gasu, Rapiu ken kam madi bamma? Aliuniu kambo lulung wahinang gasu, Rapiu kendi leng jengsu kam bamma, maksai Rapiu zan kamsa bamlo? Haichiujiu nang i pachangbo Rapiu tu lukhaibo chabonmai sai, Rapiu ladkeng dinsu bamme, nang aliu gu katiu kasak gu saojiu, chaphai tani gu saojiu, wahinang si, Rapiu ken kam madibo thiura-e. Sai nang i tu, nang aliu tu maina di ngao mazom mathiu mi lasune. Haimana gu dress up gasu, haimana gu tiutek gasu, haimana gu kakam makaruibo hinang gasu, masanbo Rapiu tu lukhaibo na thiu kalu jengsu tamsine chiubo mainiu phuilujiu, nangtu chakhuang thiujiu, nangtu maina di nangtu ngao mazom mathiu mi lasune chiubo haisi di point nia gasu dinkhai lani-e. Tuhoira aniu niu pasumbo ladkeng phuibo tingga, nagu lungsaboga lunglenlo chiu-e. Set an example in love. Haichiujiu aniu niu haibo love chiubo ladkeng tu phuibo tingga, thainai kadihpiriga maidungniu sichiajiu kabambo ladkeng hai, hai love chiubo haisi ye. Maidungniu sichiajiu kabambo ladkeng-e. Chiudi kadihpiri maisiniu haibo ladkeng haisu lumao kalu jeng gasu, maksai wrong way ga theng kalu jeng gasu, thainai puipiu lungsabo, maksai kadihpiri gu tiutek tu lungsabo, maksai kadihpiri gu tamtambo lulung tu paniu lungsa kalu jeng gasu, thainai wachiukha maidung regret ga lungbo, depression ga lungbo, suicide thiu kamibo chamai kengjiu bamme chiubo haisi naliu tu i dinkhai lani-e. Haichiujiu agu ministry ga iniu field ga tadbo tingga chabon maidung depression ga thiubo kengjiu ngao-e. Maksai paniu gu ringting ga depression ga, maksai suicide thiu mane chiubo lamga di chiu-e. Palamra paniu niu pui mangkhat tu lungsabo, chiudi sikhao puiniu suikhai kamak jengsu depress thiu mibo, maksai suicide kamme chiubo di kengjiu kachiu bamme. Haichiujiu nang i pachang palingtu Tingwang tu lutao kabo youth de sai, Tingwang tu malum, Tingwang tu maningtaobo youth de sai, haibo lungsabo haisira Rapiu Jesu Khrista niu Matthew padum 22 gu chalad rang 37 ga dinkhai kamibo kum, nangniu na Rapiu tu nalungchun pakhiangnang, nahiuna pakhiangnang khatdi napumtan pakhiangniu jaojiu lungsa rabo-e chiujiu dinkhai kamibo kum, aniu niu raithubo lungsabo haira Rapiu tu lungsabo ringting, Rapiu tu lungsabo youth thiura-e chiubo haisi dinkhai lani-e. Aniu gu raithubo love haira Rapiu tu lungsabo ringting thiura-e. Khai sai kanamboga secondary ga wangsune, apuipiu tu lungsabo, maksai tamtambo lungsabo haisi secondary ga wangsune. Haichiujiu raithubo haisi Rapiu tu nang i lungsabo thiu mi sai, madaodi nang i Rapiu tu si kamakmai kumjiu nang i depression ga bamlan la mide chiubo haisi di i dinkhai lani-e. Aniu dikanjiu Rapiu tu lungsa ralo sai, karaibo John padum 4 gu chalad rang 19 haichiu raokhumme. Aliuniu patu lungsai palamra Tingwang niu aliutu lungsa raibo gasu-e. Aliutu Tingwang haichiu Calvary cross ga nangleng aleng jeng gasu paniu lungsajiu paringting pikhai mine. Thaineng nang i Tingwang tu lungsajiu lungraleng pageng bamme chiubo haichiujiu dinkhai lane. Haichiujiu Tingwang tu lungsa raijiu lung-e sai, nang i kadihpiri gu masen masiabo, chapum gu masen masiaga nang i important pimi lasune, chiudi Rapiu lungsatu nangniu lurai kalubo jengsu aniu haise tamsinbo chabonmai thiumi sune. Haichiujiu maidung si nangtu atu ngao majon mathiumi lasune. O, haibo chabonmai haisira pachang palingjiu Tingwang tu, pachang palingjiu Rapiu Jesu Khrista lungsabo nahpui nahpiu thengsu wadaodi kadihpiri gu lulungga, kadihpiri gu khangliuga, kadihpiri gu tiutekga, kadihpiri gu kasabo lulungtu paniu lungsa makge chiubo haise mainiu ngaomi sune, khatdi nangtu atu mainiu mazombo ringting wadaodi thiumi lasune chiubo dinkhai lane. Sibo jengsu nang i Rapiu tu priority kapibo, Rapiu tu lungsajiu kalungbo chabonmai thiura pageng bamme chiubo haichiujiu dinkhai lane. Tuhoira aniuniu pamadaiga phuibo tingga nagu malumboga lunglen lulo chiu dane. Set an example in your faith. Thaineng aniuniu Jesu Khrista tu lutao kamibo chabonmai nang i haise kamalumbo nahpui nahpiu-e chiubo haise nang i Christian title ronna khung masui makge. Rapiu gu ladkeng din kamibo kumjiu Jacob padum 2 gu chalere 26 ga phuisai chiujiu raokhai bamme. Delosai hiupuina jaomakbo pumsi saibo kumjiu tatien jaomaksai malumbo bamdi kasaibo-e chiu dine. Nang i thaineng malumbo nahpui nahpiu-e, Christian-e chiubo title ronna khung masui makge chiudi aniu gu ringtingga kamalumbo haise tatien thiujiu pageng bamme. Nang i kamajibo Rawang tu kamalum mai-e chiubo haise nang i aniu gu lulung gasu lenra pageng bamme. Nang aniuniu kambo ruibo katienbo gasu Tingwang tu sikamabo nungniu tiutek kiubo kumjiu, Tingwang niu sikamabo maidungniu kakambo lulung kumjiu nang i compromise thiubo sui makge. Nang i Rapiu tu kamalumbo nahpui-e nahpiu-e chiubo haise aniu gu lulung gasudi Rapiu Jesu Khrista niu tad kamibo npui si, Rapiu Jesu Khrista niu kambo ngamkam si aniuniu phuilujiu Bible ga nangtu atu katikhaibo lulung tu phuilujiu nang i di kamalumbo youth kathiubo, kamajibo lulung ga tadlujiu maidung haisiniu karingbo Rawang tu kamalumbo youth le chiubo haise ngaora aniu gu ringtingga lunglenra pageng bamme chiubo dinkhai ni-e. Aniuniu dikanjiu nang i aniu gu ringtingga lunglen ralo chiubo di aniu sisan nabo khasna delosai, nang iniu kakambo hina si Rapiu niu naikhat ladjan thiura-e chiubo si aniuniu sira-e. Dinronmai padum 12 gu 14 ga phuisai, Tingwang niu aniu tingkam saisuijiu wa hinang kawibo tadi, kasabo tidi, arat dinjiu, arat dinjiu kambo hinang laddi ladjan thiurabo-e. Haichiujiu aniuniu kakambo karuibo hinang si Rapiu niu naikhat ladjan thiune chiujiu Rapiu ladkeng dinkhaijiu bamme. Sibo jengsu nang i thaineng Christian gu title ronna kakhungbo youth thiu midu khe. Chiudi nang i aniu haise pachangbo Rapiu tu kamalumbo nahpui nahpiu-e chiubo haise aniu gu ringtingga, aniuniu kakambo karuibo hinang ga si, aniuniu lungbo lungga haise aniu maitu lunglenbo thiulu khe chiubo di haichiujiu dinkhai la ni-e. Aniuniu tuhoira pamangiubo kaloibo point ga aniuniu phuibo tingga masanboga lunglen lulo chiude. Set an example in purity. Aniuniu Bible ga phuibo tingga Mary nai Joseph khuga Rapiu Jesu Khrista mana wang kamibo haise aniuniu chiujiu phuimui si phui-e sai. Sibo wan-ga Jesu Khrista mana wang rabo-e chiubo haise Jehudi makhuga expectation bambo-e. Wajiukha youth maidungniu khon bam talaga sibo wan-ga chiudi, dikanjiu Mary nai Joseph tu Tingwang niu kada milo chiubo phuilan ni sai. Iniu dinkhai nibora panainiu kamasanjiu lungbo life of purity lung kulo jeng gasu, hai kania gu ringtingga Jesu Khrista panai gu through gasu panai haise channel thiu kamibo si aniuniu ngaojiu bamme. Karaibo Peter padum 1 gu chalad 16 gane, masan lulo, palamra ira masanbo-e chiu dine. Rapiu Jesu Khrista niu nangtu atu thainai di katikhaijiu bamme, masanjiu lunglo, palamra Rapiu haira masanbo-e chiubo ladkeng si aniuniu chiujiu ngaolujiu bamme. Sibo jengsu nang i thaineng aniu gu ringtingga life of purity, chabonbo ringting, life of purity thiujiu lungraleng, masanbo ringting thiujiu lungraleng pageng bamme chiubo dinkhai ni-e. Joseph niu Egypt diga didin pao thiu mibo haisidi, Rapiu niu patu tathon pibo khat le. Dikan nasa pari gu ringtingga, wajiukha kahiam kakhanik wangbo aniuniu ngao-e. Potiphar nao haise dejiukha liuwi bam talo. Commanding officer maksai charipi khat gu panao haisira dejiukha liuwi bam talo. Sibo pui siniu Joseph chu hiamlan hiamlan hiamlanjiu aniuniu Chabang cham padum 39 chakiu ga phui-e sai, Joseph tu hiamnem hilam bamdi, Joseph niu wadaodi suikhai mi makge. Joseph siniu pachang palingjiu sibo bam gasu pa pak mari lu-e. Rapiu haisiniu patu phuijiu bamme, Rapiu haira omnipresent-e, Rapiu haira omniscient, alungchun tu sibo para pabam machang bambo. Rapiu haira patu phuijiu bamme chiubo si, Joseph niu si kalu jeng gasu paniu sibo bam gasu pak mari lu-e. Sibo jeng gasu paniu Egypt di ga, paniu si kamakbo kadih ga, param kamakbo bamga pa dithinpao thiulujiu, sibo Egypt lengdi khatdi hai Israel maidung lengdi pasai pa haisi means thoidam kabambo. Haichiujiu nah thiu kalu-e chiubo dinkhai lan ni-e. Haichiujiu Paul nadi Timothy paniabo, Timothy padum 2 gu 22 kiu ga phui sai, Paul niu Timothy tu chiujiu kachu khai lanjiu, flee from the evil desire of youth. Aniu gu chabon ringting ga thaineng wangsune, kahiam maidung lust wangsune, chiubo is, tiu mak rabo, sak mak rabo, tiu tek, akaphem gu through gasu wangsune. Chiudi pak lo chiubo-e, flee from evil desire of youth. Nang iniu thaineng company thiujiu makaphem mana, nangtu atu sibo bamga, sibo tiu mak rabo, kam mak rabo ngamkam ga puijiu bamme chiu silo sai pak lo chiubo-e. Siniu nang idi thaineng kam bambo, rui bambo, ten bamboga, agu Christian gu lulung tu compromise thiurabo, kaphen thiu bamme sai, Christian life tu compromise thiurabo ngamkam ga nang i gutjiu bamme sai, nang i sisu pak raleng pageng bamme, padmi raleng pageng bamme khatdi kamajibo tu nang i phiu lura, kamaji bampui ga tadra pageng bamme chiubo dinkhai ni-e. Sibo jeng gasu, masanbo gu lulung ga nang i lung lukhe. Haichiujiu nang i, aniu gu ringting haisidi Rapiu niu thenpiubo youth thiune sai, nang haisidi, i haisidi masanbo lulung ga lung raleng pageng bamme. Haichiujiu nang i thaineng, tad kami wan ga nang iniu masan makbo lulung lungkhai mi sai, nang i thainadi Rapiu khuga haichiujiu repent thiu-e sai, nang i lunglijiu Rapiu gu wang sai, thainadi nang atu Rapiu haisiniu khiu masan khailujiu nangtu atu thenpiu lad raleng pa ramgunjiu bamme chiubo haisidi haichiujiu dinkhai lan ni-e. Sai tuhoira aniuniu haibo palam mangiu gasu, chabon tingga dampao tu maning taolulo chiubo hai delo chiubo lam haise aniuniu palam mangiu chiujiu phuilude. Haichiujiu Timothy padum khat gu, padum 4 gu jalad rang 12 ga Paul niu malumboga panahpiu thiujiu kabambo Timothy tu ladtikhaibo ladbam gasu, aniu gu ringting haisidi mainiu pijiu majom mi makbo ringting thiune sai, aniu gu ringting haibo palam mangiu ga nang i lung raleng, adad alui ga lunglenbo. Haichiujiu azai aliga agu ringting ga maitu lunglenbo, Rapiu tu lungsa raibo khatdi lungsabo, Rapiu tu priority pijiu kalungbo, pamadaibo ganiu Rapiu tu pachangjiu malum matipjiu lungbo, aniu gu malum matipbo lulung, malumbo haise practical malum thiujiu lungbo, haichiujiu kaluibo ganiu aliu gu kamasanbo lulung ga lungbo. Chiujiu aniuniu haibo palam mangiu gu dinkhai kamibo ladbamdung ga aniuniu practical life ga aniuniu chiujiu lungjiu bamme sai, pachang palingjiu Matthew padum 25 gu 13 ga dinkhai mibo kum, kamdaode kawibo khatdi malumbo, malum buibo bang chiujiu, haichiujiu Rapiu niu naikhat nangtu atu kusune. Haichiujiu nang i di pachang palingjiu kamajibo youth, kawibo youth, mainiu aitu majom mi makbo, mainiu ngao mala mi makbo youth thiura sai nang i di haibo dinkhai kamibo lam mangiu haiga chap matipjiu bamme sai, pachang palingjiu kadihga di mainiu aitu khang thiukhaibo khatdi nang i naikhat aniu gu ringting loi kiulujiu tinggen di kawang manai, Rapiu haisindi nangtu atu haichiujiu kamdaode chiubo nahpui nahpiu si thiulu sune chiubo dinkhai lan ni-e. Papa phapad kamiu Tingwang gu ladkeng chiukhai kamibo mathiu riga Tingwang niu thoidam dibo pikhaibo thiu milo dijiu thonkiu de.